Treno regionale 11242 delle 8:57, proveniente da La Spezia, diretto a Ventimiglia, in arrivo al binario 1. Ferma in tutte le stazioni eccetto Vallecrosia. Regionale proveniente da La Spezia, diretto a Ventimiglia, in arrivo al binario 1. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Oneglia, stazione di Imperia Oneglia. Treno regionale proveniente da Ventimiglia, diretto ad Alassio, in arrivo al binario 3. Treno regionale diretto ad Alassio, in arrivo al binario 3, ferma in tutte le stazioni. È vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio, allontanarsi dalla linea gialla.